Thisen pawimawna thu tlawm zawng hang hril met ei tih. Thisen hi lo pawimaw khawp el a, ei Bible khawmin chieng takin mi lo hril pek a. Bible hi ei en chun hmun tam taka thisen chungthu, thisen pawimawna thu hi a mi hril pek teu a na. Chuong lai chun tlawm zawng chau Bible-a mi khawm hang la dawk bawk ei ta. Leviticus bung 17, chang 11-na lai kha ei en chun, taksa hringna chu thisena chun a um a, in hringna dinga inremna siemna chu thisen ngei chu a nih, tiin a lo ziek tawp el a nih. Thisen hi lo pawimaw em em el a, mihriem hringna chu thisen hi a lo ni a, thisen hi min a tlasam a bo ta chun mihriem hringna hi chu beisei ding um ta lo, tina a ni a. Inhma khan 1900 hma khan chu khawvel mithiem doctor hai khawm lo buoipui em em a. Mi an dam naw a, an thisen an tlasam chun ringthuin thisen khan lo pek a. An lo pek fuk chun, thisen inang inpek ngai chi an lo pek fuk chun a ṭhen chun an dampui a. An lo pek fuk naw chun an thipui tawp tawp el a nih. Khang khan hma an lo lak a, ringthuin an lo pek a, mi tam takin an thipui a nih. An lo pek fuk pal hai chun damna chu an chang ve tho a nih. Chuong chun min thisen an lo tlasam chun thisen kha inpektu hlak a nih. Vawisun chen khawmin chu thisen chu, thisen mamaw hai, tlasam hai chu inpektu a, khawvel khawm ei buoipui mup mup a lo nih. Chuong chun 1900 khan Landsteiner, Australia mi chun blood group eight tak hi a hung hmu suok ṭan ta a. Ama hi 1930 khan thil hmu suok leiin Nobel Prize khawm pek a ni nghe nghe a nih. Chuong chun mihriem thisen chu blood group eight-a inṭhe neu neu ta a. Kei ka blood group chu AB plus a ni naw leh AB positive a ni a. Khawvel le a vang em em el a. Chu chu 5.8% a ni a. Thisen vang tak chu O group, O negative a ni a. Chu chu 2.5% chau a ni a. A vang em em el a nih. Kei ka group, ka blood group chu AB positive a ni a, chu chu hung hril bik deu ka ta. A dang chu hung hril naw ka ta. Ka thisen inangpui dam in lo um kit el dim? Chuleiin chun thisen blood test ei ti hai khawm hi ngai pawimaw chu a lo ṭul ve tho a nih. AB positive hi a ṭhatna chu ieng thisen group khawm ni sien la, harsa